Is the cornerstone. Kôranh Brah Yêsu jêng lŭ gân nau nây. May the Lord continue to teach us all that that means in the days ahead. Tâm Kôranh Brah gŭ ndrel ma păng he tâm gâp nau tâm nau. Amen. Ê lăng, pakar, kăl e nau nti, hên, păng kĭt păng ăp, mi sŏng, păng, Brah Ndu, nti lah. We would like to invite our Reverend Hiên Diêu to come here to pray after the sermon. Cha. Will you all be stand up, please? Dăn lĕ. Kawai kukusan. Ơ Brah Ndu, Mbơ̆ hên jêng nơm Brah dŭt têh, dŭt prêh kalơ, bêng ma nau chrêk rmah. Nơm geh lor, geh ba bơn n'ho ro. Jêng Brah ntơm rhăk njêng trôk, neh ntu, lĕ rngôch mpô mpa, ndăp hên kon bunuyh tâm ban đŏng. Kôranh Brah jêng tu nau rŏng. Ma yor nau rŏng Kôranh Brah nơm, mât mbrai lĕ rngôch ndơ Kôranh Brah hŏ rhăk njêng jêh. Ma yor nau rŏng đŏng Kôranh Brah tâm pă kon bunuyh hên gŭ rêh geh nhar bri tâm du rplay neh aơ. Lah ueh ma Kôranh Brah ma ngăn tâm mông aơ, Kôranh Brah njŭn leo hên râng ndrel nau tâm rƀŭn, nkah mbak nhhơr ngih Brah Ndu Bunong tâm Charlotte, jêh ri ndăp ma gŭ tâm n'gor bri Mi. Kôranh Brah ơi, hên tăng oh mon May hŏ nkoch bri, nkoch rblang tâm samƀŭt Nau May Ngơi, Êphêsô kô 2, trong 19 tât trong 22. Mbrô ngoai, lĕ rngôch mpôl phung chroh đah Kôranh Brah Yêsu Krist jêng ngoai dơm mâu geh bar ôh. Knŏng du rnăk sa, knŏng du huê Brah Ndu jêng nơm Mbơ̆, knŏng du trong gay ma njŭn lăp tât ta ƀon ueh Brah Ndu kalơ trôk. Tâm Kôranh Brah Yêsu Krist mâu hôm geh tâm pă mpôl ôh, yor Brah Yêsu Krist tâm rnglăp bar jêng ngoai. Ntil bar đŏng hên bơh ngăn oh mon Kôranh Brah nti lah tâm kêng măng, kêng hô tâm nar aơ. Nĕ jêng lĕ rngôch mpôl phung chroh đah Kôranh Brah, ngăn nau rêh, ngăn ngih Brah Ndu, ngăn nau chroh ta kalơ Brah Yêsu Krist. Ma yor lah Kôranh Brah Yêsu Krist jêng nơm tâm rklaih. Kôranh Brah Yêsu Krist jêng Brah Ndu nơm. Kôranh Brah Yêsu Krist jêng khư ăn mpôl phung kon chroh, phung kon si. Kôranh Brah Yêsu jêng nơm Brah rêh ba bơn n'ho ro, mâu mâp geh nau tâm rgâl ôh. Yor ri mbu nơm ngăn nau chroh păng, mbu nơm ngăn nau rêh rnăk sa păng, nanê̆ mâu geh nau rlâm, mâu geh nau rgâl ôh. Oh mon Kôranh Brah hŏ nti jêh, bơh năm tơm geh nau chroh tâm rplay neh aơ. Dôl Kôranh Brah Yêsu Krist hao sĭt kalơ trôk, lĕ rngôch oh mon Kôranh Brah 120 bunuyh, khân păng ngăn nau chroh ta kalơ Brah Yêsu. Tât aƀaơ nau chroh nê bĭk rơ̆k tâm du rplay neh aơ. Mông aơ dăn Kôranh Brah kơl đŏng, kôranh nơm nti tâm ngih Brah aơ, gơng kan tâm ngih Brah aơ, mpôl phung chroh tâm ngih Brah aơ, lĕ rngôch phung hên kôranh nơm nti, mơh rơng, ăn hên ngăn nau chroh hên ta kalơ ntul rngôch Brah Yêsu Krist. Gay ma ăp nơm phung hên dơi geh ngăn nau ueh ƀă, đăp mpăn, nglĕ dŭt lĕ rngôch hên geh nau tâm rklaih, lăp tât ƀon ueh Brah Ndu nơm kalơ trôk. Aƀaơ kon mbơh sơm, dăn nau Kôranh Brah ngơi nê, mbêng lĕ, krêp krăng tâm nuih n'hâm ăp nơm mpôl phung kon. Du ai nau mĭn, tâm rnglăp mbơh sơm, hăn tât ta sưng hađăch, hađăch Brah kalơ trôk ma nau chroh, ma nau yơk vơl dăn tâm amoh săk Kôranh Brah Yêsu Krist. Amen. Dăn lĕ rngôch gŭ yơk.